Smai lơ kon kemu i, seng rak seng peng, ploh chat long peh let long tal, seng ñam gi, ko mơi ñam yoh rem re rem suan, gai ko, chi sih chi meh ko phak kemñeng seng tertoh kemu i, seng meh cham meh, gai kemñeng puyo de seng ni than kemu i gi, ko chi meh ni than an lương kon hnum gran. Ñam yơ ni ah kon hnum gran ni, seng chi meh cham meh, gai kemñeng puyo deh. Seng yet ñam yơ ni ah an kon hnum mui kon, mui kung no ah kon hnum blia blia, sa meh kon hnum gran, bat ki. Seng yet leng briang yoh re, yoh suan. Na ni ko pơ yoh, leng yet leng sih semngi, sih semngi le na yoh sih ta kang rna, ta kang rna ni sih, na ko sih, sa sih ko weh ti weh jeng sih pen semai loh ni, sih seng ke ah ntrei ngar war war, ke ngar loh semai ni, seng ke meh ñam har war ke meh ñam ki le, seng ke ah kon hnum mui kon ni, ke ko jemprok, ke ko yoh khan rna ni, kuny na sih ni chi meh chi meh ke ko. Chi le ke ko. Na gi ko na de, na yoh sih ni chi meh chi meh weh ti weh jeng de mui meh ke ko wang phen ko hop, yoh ni ke ko chi teng cham meh ke ko perlech perlech, sai tha mai tai no lau ni le. Sai tha mai tai ni ko kek ko plak na de ni, plak na de, ke ko na de ni, na ko chi het jeng meh bai meh, na ko rưng nget ni. Sih ke hoj ke ko gai teng sebang ke yang na nong sih ni, sih ni chi meh chi meh. Ke ko yoh hop na chi meh chi meh. Te mui meh ni, ke ko yoh hop na ni, ke ko yoh ngap na de tơm. Ngap hoj ke de ni, na nong sih to ke, na ki meh cham meh. Ngrok lau sama ke iak plak na de ni. Iak kruej na de ta khong na ni. Iak kruej hoj ke re gai de. Na sih re ko chap meh, chap meh, ơi, bưp ta gan de ni, ke ah iak. Na ko peneng jeng meh, na ko choro choro chap kon le chap meh ko wer tar chor, yoh long meh, yoh long meh. Tar sok an sok, kon o sok, kon o sương, chi un be iak ni. Yoh ko, ơi, bưp kuny be, preng hleng kuny be. Ko tar chap be, kenyruoñ kenyruoñ pengmong an iak ni, pengmong khong de ni. Be ko yam, be ko ngok. Be, be, na ko top be nye ko klet. Be ko nong yam. Be, be, ke ngok de. Na ko nye ko klet de pơm ah. Oh, cham meh be pơ klet. Bat ni na ko yoh krap. Sok sương sok sok chi un be. Yoh ko sa bưp sok semeh. Ko ru sok gai bưt klet ni. Sok ko ngok rnyr o, sok ak chi bơ set de, ru kenyruoñ kenyruoñ ni ko bơ bưan, sok ni ko pok. Pok na de ko, na ko, ei, chin reh lak ne, na ko yoh sok om bat ki, na ko yoh ra ta om ni. Seng ni than ki ko meh ni than sala. Cha gi ploh ko phak kơmñeng ne, kơmñeng เพื่อความบันเทิง.